Pemang channel, da·ode babilsiko repair ka·na am·enga, nibo. Tarina am·enga aro name obostan namjaro babilsi. Tarina am·enga. Oke. Tarina am·enga. Obostan namjaha. Ko gimikkon da·o baibai ninga menenachim. Gimikkon engtoke ninga da·ode nokko gitalke tarie sinangera sule. Mal gimikko bikotara kangding kangdangsa dongaha. Da·o tinko enggruenga. Enggruna gita am·enga. Dakemingna da·ode roenga. Cha·ani cha·tokengana manidang, aidang. Dakemingna aba cha·pagenro. Tin gimikkode enggrutokaha. Dakemingna an·tangba cha·enga aba. Mamadangko kaota, dakchakna gita. Dakemingna da·ode kam ka·giparangna, mamadangna, babadangna bijakrangko song·enga ba tarienga song·na. Dakemingna do·mangsako doka. Tamoniko da·o song·gen. Song·enga, nibo, nibo. Dakemingna da·side sal alamala dongkalachim, da·ora mikka wanasa simba simba raksangeha. Wagenma maigenma. Simbasangeha aro aram gimik gopasangeha da·ora. Gam·aba gam·basangeha. Mikka wanan. Da·o wagenchim ong·ode da·an skanggipa ong·gen ia 2026 bilsini mikka wachenggipade. February-ni 25 tarik. Dakemingna ia video-de baskon sokangen ma·sija, baskon upload sokangen, basko baita tarikko niksoa. Dakemingna name ka·janaba experience dongjanaba donga. Dakemingna try ka·angen mikkangchi name ka·angna gita video-rangko. Apalosa song·aiha. Ini gital ong·emingna aban on·titi maiba rake aro aba try ka·gen man·a dipete name ka·na aro nama video-rangko ka·na. Dakemingna na·song support ka·angaibo. Kawan angin hon. Wan hon ra. De. Da·ora ka·naba ka·na mikka wabasangeha. Nok tarian mama, nok kuja mamsi tarian. Tin mamako gate donangko aro barandako tarie man·srapjaha. Mikka wanon tarikuenga, tariate. Da·si mikka wan da·ora mikka wabebesangeha. Barandakon matchotkuja ka·an. Ka·enga aro tiba. Mikka waenga mikka. Da·ora alamala wasisisa wasisienga tekan tangde bang·bang·kon. Arban gokok. Mikkaba da·ora kalbaenga. Inide salgipani video ong·aiha. Mijal mikka mai mikka waemingara ka·na man·srangjaro, alablai dongaiachim. Alablai dongaiha. Ong·aiha ode. Ian salgipani video.